Bener talang rela, pada otot. Yo, sama kami anak. Aku tadi, dia mau aku ke kami anak. Mau balik ke kami tadi. Balik kendek kami. Aku balik ke kami. Sa, oh, bener kok. Aku ke Padang Tumbali. Yo, ya, terbangga masih, Manggalere. Bang, bau di ketua. Baik, sebelum itu dong, aku awal kapan dia, saya kaget pan. Ya, tadi. Oh, ini bau nggak bilang. Mana, pada bayi, ini rumah, itu bau. Oh, so, boleh. Toko se, kami toko se, boleh. Ini raba mo, sini dia, lele, boleh, zakat. Sini. Hai, sini. Aku mau ke. Terlanjur gak bahasa, terlanjur. Kunci ngonte, dalam kilo lepong, sako leng malo, nung sende, nung abang, nung mbaru kilo. Ini cumang boga, kualang sai, ai nadal tanggal. Nung digalen, nisan. Nung sangat, nung sumpo, nung kerugi. Ini poli kat di hal bot, karo, tompo ite bot. Koso. Ini ben, ini masa cakabanan, koso. Tapi pikiran, masa ini. Lele mi bobo. Lele ini bobo.